Nhong lứq lai sâng Yiang, cớp sa‑ữi cubán anhia tỗp con acái Yiang. Tâng pan tabữ nâi, hái sâng lai rưoh yỗn hái tâng câu gốc la Rô-ma pún 12, ranam 12. Parnai Yiang ki tâng Rô-ma pún 8, ranam 18 toâq ranam 27. Hái sâng la nỡm hái yoc ễ rien la ngcuang Yiang Sursĩ chuai. Ngcuang Yiang Sursĩ chuai. Hái dáng la cũai hái dốq ngcuang Yiang Sursĩ chuai hái bo léq? Tễ ŏ́c ngcuang, hái rien tễ ŏ́c ngcuang. Cũai hái dốq ngcuang Yiang Sursĩ chuai hái bo léq? Cứq hữm la sa‑ữi náq cũai hái dốq ngcuang la Yiang chuai hái bo la hái a‑ĩ tacóh, bo hái a‑ĩ. Bo a‑ĩ ki: Ơ Yiang ơi, anhia chuai nứng hếq con. Moâm ễn la, bo la hái túh coat. Bo hái túh coat ki chuaq toâp Yiang, ễ toâp ngcuang tễ Yiang chuai. Bo hái panhieih, ki hái ngcuang Yiang chuai. Ki ma toâq hái ien khễ, ki hái dốq khlĩr Yiang. Anhia chanchớm, khân hái táq ngkíq ki pĩeiq tỡ bữn? Cũai ca yũah sa‑âm Yiang la noau táq ngkíq tê. Cũai yũah dáng Yiang Sursĩ hái, hái dáng toâq túh coat ki trong táq nŏ́q? Arô Yiang. Khân lứq ma parnai Yuan ki trong: Trời ơi! Tức là arô tễ Yiang, ngcuang tễ Yiang chuai. Khân hái ngcuang Yiang chuai hái ma bo ống la túh coat sâng, ngcuang Yiang chuai bo hái a‑ĩ tacóh sâng, ki nŏ́q, anhia chanchớm pĩeiq tỡ bữn? Bo bán rêng ki hái tỡ bữn cân Yiang. Ki ma toâq túh coat, a‑ĩ tacóh ki hái nŏ́q, hái ngcuang Yiang chuai. Ki nŏ́q, anhia chanchớm ki pĩeiq tỡ bữn? Parnai Yiang atỡng hái, khân hái sa‑âm Yiang ma hái ngcuang ống la Yiang chuai tâng dỡi nâi sâng, bo hái a‑ĩ, bo hái panhieih, bo hái túh coat. Khân lứq hái ngcuang ống tâng dỡi nâi sâng, ki parnai Yiang pai tâng Cô-rin-tô 1, pún 15, ranam 19 la: Bap lứq yỗn hái. Bap lứq yỗn hái, khân lứq hái sa‑âm Yiang chơ nâi ma hái ngcuang ống Yiang chuai hái tâng dỡi nâi sâng. Ma parnai Yiang pai la ntrớu? Hái ngcuang Yiang Sursĩ chuai hái la ŏ́c ma hái yũah bữn. Ŏ́c hái yũah hữm. Ŏ́c ki tỡ bữn tâng dỡi nâi. Hái sâng tâng parnai Yiang tâng Rô-ma, hái sâng lứq raloaih nơ. Khân lứq ŏ́c hái bữn chơ, hái tỡ bữn ngcuang noâng, ma nâi la ŏ́c hái yũah bữn, hái yũah hữm. Hái la ngcuang ŏ́c hái yũah bữn ki. Hái ngcuang Yiang chuai hái bo túh coat, a‑ĩ tacóh, tỡ la hái ngcuang Yiang chuai hái bo ŏ́c la túh ngua ki, ŏ́c ki la cứq chanchớm la tỡ bữn lôih ntrớu. Ki ma parnai Yiang atỡng yỗn hái dáng la, hái ngcuang Yiang tỡ bữn ống chuai ống máh ki sâng. Tỡ bữn hái ngcuang Yiang chuai ống la bo a‑ĩ tacóh, túh coat sâng, ma ntrớu? Parnai Yiang atỡng hái tâng saráq Ŏ́c Khễn 131, ranam 3 pai: Cóq anhia ngcuang Yiang la tái mantái. Ngcuang Yiang chuai níc hái dũ rangái. Sa‑ữi náq cũai la ntrớu? Toâq thâu vâi nơ, ngcuang Yiang chuai bo toâq thâu vâi. Hỡi lakéh, tỡ rơi táq ntrớu noâng: Yiang ơi, chuai hếq con. Toâq bán rêng nơ, nhứt la alới ca póng hâng cớp ntrớu, tỡ bữn ngcuang tễ Yiang. Tỡ bữn ngcuang Yiang chuai, ma hái yơng tễ Yiang ễn, hái khlĩr Yiang ễn. Hái pai níc bán rêng hái, hái poâng níc bán rêng hái, hái ngcuang níc bán rêng hái. Hái ngcuang tễ cũai nơ, hái tỡ bữn ngcuang tễ Yiang chuai hái. Hái ngcuang Yiang chuai hái ŏ́c ntrớu? Hái ngcuang Yiang chuai hái ŏ́c ntrớu tangái nâi? Hái ngcuang Yiang chuai hái bán rêng, sốc bữn, dũ tâc khám cha, bữn tĩan práq, tỡ la bữn ranáq táq. Pĩeiq tỡ? Anhia chanchớm pĩeiq tỡ bữn ŏ́c nâi? Pĩeiq tỡ bữn? Pĩeiq. Pĩeiq. Pĩeiq tê ŏ́c nâi. Ki la hái dáng la tâng dỡi nâi hái cân bán rêng, hái ngcuang Yiang chuai hái bữn bán rêng, chuai hái bữn sốc bữn, dũ tâc khám cha, bữn ranáq táq, ki pĩeiq. Ki ma hái ngcuang tỡ bữn ống la ngcuang máh ki sâng, hái tỡ bữn ngcuang tễ Yiang máh ki sâng. Yiang ơi, anhia chuai con bữn bán rêng. Yiang ơi, anhia chuai con bữn la dũ tâc khám cha, bữn sốc bữn sâng, anhia chuai con bữn ranáq táq sâng. Ki pĩeiq, ma yũah dũ. Ma Yiang pai nŏ́q? Hái cân ngcuang níc la ngcuang ntrớu? Ngcuang Yiang chuai amoong. Ngcuang tangái ma Yiang Sursĩ toâq dŏq chuai amoong hái, tangái ca culáh cóng yỗn hái. Án ngin hái la con acái án, ki la ŏ́c ma hái ngcuang la toâr lứq. Ŏ́c hái ngcuang la ŏ́c hái yũah hữm. Hái yũah bữn. Máh ramứh hái khoiq bữn chơ in la dống nâi, tiên práq nâi, tỡ la ranáq táq nâi, con acái nâi. Samoât in con hái, hái chỡng án muoi chiếc xe. Ma con hái tiếp tục án ngcuang hái chỡng yỗn muoi chiếc xe ễn, nŏ́q chanchớm con ki o tỡ bữn? Con ki cứq chanchớm tỡ bữn o. Nŏ́q, mpoaq chỡng muoi chiếc xe chơ, ma nŏ́q mpoaq ma chỡng muoi chiếc ễn. Ki pai tỡ la mpoaq bữn, cớp lứq mpoaq bữn la án tỡ bữn têq bũi yỗn con hái canŏ́h. Khoiq bữn chơ la ngcuang sĩa muoi chiếc xe sĩa. Hái ngcuang ŏ́c ma hái yũah bữn, án pai tâng nâi. Khân lứq hái bữn chơ, ki hái tỡ bữn ngcuang noâng. Ma hái yũah bữn, hái ngcuang ŏ́c hái yũah bữn. Ŏ́c ntrớu ki? Ki la ŏ́c chuai amoong. Ki la ŏ́c ma hái, tangái ma Yiang Sursĩ apáh yỗn hái dáng hái lứq la con acái án. Parnai Yiang atỡng hái la tỡ bữn ống cũai sâng noâng ngcuang ma Yiang chuai nơ. Tỡ bữn ống cũai sâng, ma dũ ramứh Yiang Sursĩ tễng, tâng ntốq nâi sâng pai, dũ ramứh ngứh rangứh ngcuang tễ Yiang nheq. Ngcuang Yiang Sursĩ chuai ntrớu nơ? Yuaq la ngcuang tangái Yiang Sursĩ chuai, tangái ki la tangái ma Yiang Yê-su toâq cutễq nâi. Tangái ki ntrớu nơ, Yiang Sursĩ piên loah cỡt tamái dũ ramứh. Tangái ki la cũai ma cớp charán, ma parnai Yiang pai tâng Ê-sai 65, rana 25. Yuaq tangái ki charán ma ngcuang tangái ki tê. Ntrớu nơ, án pai tâng saráq Ê-sai 65, rana 25, án pai neq: Máh acho cruang cớp máh con cữu lứq cha parnơi. Cula samín cha bát parnơi cớp ntroŏq. Cula ma cha parnơi cớp ntroŏq, ma hái tỡ bữn cáp. Mơ men la trong cutễq cỡt crơng sana yỗn cusân. Tâng cóh Si-ôn la cóh miar khong cứq, tỡ bữn ŏ́c ntrớu ma táq túh coat tỡ la dững ŏ́c sâuq. Cứq Yiang Sursĩ toâp pai santoiq nâi. Dũ ramứh charán la ngcuang tangái ki. Yuaq hái dáng tangái Yiang Sursĩ tễng đầu tiên lứq la o nheq, parnai Yiang pai. Charán tỡ bữn táq cũai dếh. Ki ma tữ ca ŏ́c lôih toâq, ki anhia dáng la charán cáp cũai, charán cáp charán. La hái dáng cusân la cỡt Yiang Sursĩ pupap. Ki ma parnai Yiang pai hái la tangái ntun nâi, tangái ma Yiang Sursĩ toâq chuai cũai, ki tangái ki máh charán la Yiang Sursĩ cũng yỗn cỡt tamái tê. Hái tỡ dáng na léq ma Yiang Sursĩ cũng yỗn, chắc chắn la Yiang Sursĩ yỗn bữn paloŏng cutễq tamái, cớp la máh charán tamái. Yiang Sursĩ án ễ tễng dũ ramứh yỗn cũai hái. Cứq sa-âm tâng tangái ma Yiang Sursĩ chuai amoong hái, ki Yiang Sursĩ vẫn yỗn bữn dũ ramứh yỗn hái hữm, yỗn hái lơiq, yỗn hái ỡt cha tâng ntốq ma Yiang Sursĩ thrũan dŏq yỗn hái. Cỗ ngkíq tâng ntốq nâi hái sâng parnai Yiang atỡng hái la dũ ramứh ngcuang Yiang Sursĩ chuai. Dũ ramứh. Ki ma sa-ữi náq cũai hái tỡ bữn ngcuang Yiang chuai. Ki hái hữm la ŏ́c ma hái rien, án nhắc dũ náq hái. Cũai hái dốq cheq cuchĩt voai nŏ́q ngcuang Yiang chuai. Hái hữm la samoât in manoaq cũai sốc tâng saráq la Yiang Yê-su sacâm ki, Yiang Yê-su kể câu chuyện ki. Toâq cỡt ỡt tâng pống sarloac voai nŏ́q: A-praham ơi! Mới chuai nứng! Mới chuai nứng! Noâng sễq ai cứq ki, sễq chuai nứng. Ki bo khoiq la cuchĩt chơ, ki têq táq ntrớu noâng hả? Bo hái tamoong nâi, hái cóq ngcuang Yiang chuai hái. Bo hái tamoong nâi, cóq ngcuang níc Yiang. Bo hái noâng têq táq pỡq nâi, bo hái noâng póng háng nâi, hái ngcuang Yiang. Nhất là máh léq ca póng. Hái pỡq mahỡi la ramóh lứq tai nạn xe cộ hoài hái. Ki ma khân lứq hái tỡ bữn ngcuang Yiang chuai hái, ki hái chỗi pai: Ơ, cứq ngcuang la hỗi léq cứq thâu voai nŏ́q, hỗi léq cứq bữn con lacuoi voai nŏ́q, cứq ma ngcuang tễ Yiang, ngcuang tễ Yiang chuai cứq. Tangái nâi la cứq tỡ bữn cần Yiang. Cỗ nŏ́q hái cóq ngcuang Yiang chuai hái? Yuaq la parnai Yiang pai cốc cutễq nâi la tỡ bữn ntốq ỡt tái mantái. Hái ỡt dỡ thôi. Yuaq bữn máh ŏ́c túh coat toâq pỡ cũai. Nhũang ma tangái ma Yiang Sursĩ ễ chuai amoong cũai, tangái ma Yiang Sursĩ chuai cũai, ca tangái ki la toâq túh coat. Hái dáng nâi la máh ŏ́c túh coat ma cứq hữm tangái nâi bắt đầu toâq. Cheq cheq chơ, hái hữm nâi la máh carnễn. Hái hữm máh cũai dững súng rachíl. Tỡ bữn rachíl la noau cachĩt. Mơ men la hái hữm la cruang Phi-li-tin sĩa nâi tamóh panhieih. Nâi la hình ảnh ma noau panhieih, panhieih khlac, cớp la máh ca thiên tai. Cốc cutễq nâi sa-ữi ramứh ŏ́c túh coat. Hái chỗi la bếq, chanchớm ngê pai la sa lôi la. Hái chỗi bếq sâng cớp ngêt pai la hái sẽ bữn ŏ́c ien khễ. Hái tỡ dáng bo léq, parnai Yiang pai, chơ cỗ ngkíq hái chỉ cóq ngcuang Yiang nơm chuai hái tangái nâi. Tangái nâi hái ngcuang Yiang Sursĩ toâp, parnai Yiang pai, ống Yiang Sursĩ toâp la têq chuai hái. Tâng saráq la Ũat Khễn la án atỡng hái, tâng saráq Ũat Khễn 130, rana 6 toau toâq rana 7. Án pai cóq anhia ngcuang tễ Yiang Sursĩ, ống Yiang Sursĩ toâp têq chuai hái. Ống Yiang Sursĩ toâp. Tangái nâi hái hữm la hái poâng cũai, hái ngcuang tễ cũai, ki hái hữm tâng cruang la Myanmar. Toâq 10 tỗp ma ca rachíl. Mới poâng tỗp nâi la tê, mới poâng tỗp ki la tê, poâng tỗp nâi, ma tỗp nâi thua la mới cũng cuchĩt. Mới ngcuang tễ léq tangái nâi? Hái ngcuang tễ Yiang Sursĩ. Ngcuang tễ Yiang Sursĩ, ki hái ngcuang ŏ́c ntrớu, yuaq hái ngcuang la hái tỡ dáng hỗi léq tangái ma Ncháu toâq chuai hái. Hái tỡ dáng, án pai ntốq nâi la hái tỡ dáng. Hái tỡ dáng bo léq Ncháu toâq dŏq chuai hái, cỗ ngkíq la hái cóq ngcuang acoan. Ma hái sâng lơi ca raloaih tâng parnai Yiang, tâng Luca pún 12. Hái cóq acoan ngcuang Ncháu chu, samoât la sũl la acoan ncháu, la pớh toong dŏq ncháu la mut dống ki. Hái cóq acoan ngcuang. Hái tỡ dáng bo léq. Yuaq cốc cutễq nâi, parnai Yiang pai la sẽ pứt. Tâng Phêrô 2 pún 3 pai la cóq anhia ngcuang níc tangái Yê-su toâq chuai hái. Yuaq tangái ki cốc cutễq nâi la cat lahir. Tâng Châm Ngôn pún 20, rana 22 pai cóq anhia acoan Yiang Sursĩ, ngcuang Yiang Sursĩ yuaq án têq chuai hái, ha? Ống Yiang Sursĩ toâp têq chuai hái tangái parsốt nâi. Hái ngcuang Yiang Sursĩ, án ma pai ngcuang Yiang Sursĩ la apáh hái bữn ŏ́c sa-âm. Tâng Rô-ma pún 10, rana 11 pai cũai sa-âm la tỡ bữn pứt ŏ́c ngcuang. Hái cũai sa-âm la hái phải ngcuang tễ Yiang Sursĩ. Hái cóq ngcuang bân Yiang Sursĩ, hái cóq ngcuang tễ Yiang Sursĩ. Tâng saráq Ũat Khễn 131, rana 3 pai: Cũai I-sarel, cóq anhia ngcuang níc tễ Yiang Sursĩ, tễ sanua toau toâq chumát tái mantái. Hái hữm cũai I-sarel ma alới ma tỡ bữn pứt la cỗ tian ntrớu? Lứq alới ỡt cruang léq la ma alới ngcuang níc. Alới ỡt cruang Ba-bulôn la alới ngcuang níc. Ỡt cruang coah tiah ma alới pỡq lưu đày la alới ma ngcuang níc. Ngcuang níc muoi tangái alới bữn chu chu cruang alới. Alới ngcuang níc muoi tangái Yiang Sursĩ toâq chuai alới, alới ngcuang níc. Cỗ ngkíq tâng Mica án pai neq, manoaq cũai sa-âm Yiang Sursĩ la manoaq cũai ngcuang níc tễ Yiang Sursĩ chuai. Cớp hái noap Yiang Sursĩ têq chuai. Manoaq cũai sa-âm Yiang la hái cóq ngcuang níc tễ Yiang. Hái ngcuang tễ Yiang Sursĩ chuai hái ntrớu hái táq, nâi la ŏ́c toâr ma hái rien tâng pên tarưp nâi. Hái ngcuang Yiang chuai hái ma hái tỡ bữn táq ntrớu, ki chăm pĩeiq tỡ bữn? Hái ngcuang Yiang chuai hái ma hái ỡt níc, ma hái tapoang níc. Ơ Yiang ơi, anhia chuai nơ. Hái cũng, hái tỡ bữn táq ntrớu, ki nâi chăm pĩeiq tỡ bữn? Sa-ữi náq cũai hái tỡ bữn táq ntrớu ma yoc ễ cha. Ki hái sâng chơ noau sacâm tâng dỡi noau pai bôi cha cũng tê, ỡt ntrớu cha. Hái tỡ bữn táq ranáq Yiang, ma hái ngcuang Yiang chuai hái nŏ́q têq? Tangái nâi hái hữm sa-ữi tâng dống sang la hái tỡ bữn, muoi số cũai la tỡ bữn sang Yiang. Ma hái ngcuang tễ dống sang chuai hái, ki tễ léq bữn tễ práq sang chuai hái, ha? Hái cóq táq ranáq Yiang, ma nhũang lứq la ntrớu? Parnai Yiang pai la cóq anhia bũi hỡr táq ranáq Yiang. Nhũang lứq la cóq anhia sâng bũi bo anhia ỡt ngcuang Yiang Sursĩ chuai anhia. Bũi, bũi ntrớu? Bũi ntrớu pai tâng nâi? Bũi hỡr táq ranáq Yiang la nhũang. Chỗi la, chỗi pasĩt. Hái cóq bũi táq ranáq Yiang. Lứq túh cadĩt, Phau-lô pai, lứq cứq túh cadĩt, lứq la a-ĩ tỗ cứq. Lứq túh coat la ma cứq bũi. Cỗ tian ntrớu ma Phau-lô bũi? Cỗ tian Phau-lô dáng la lứq Yiang têq chuai án. Hái bũi hỡr la parnai Yiang pai la cóq anhia bũi níc. Ma noau nghiên cứu tâng tangái nâi, alới khoa học noau nghiên cứu, bo léq ma hái bũi, hái carcháng, hái bũi lứq, tỗ chác hái la bữn muoi cái chất. Muoi cái chất nâi ma chuai yỗn hái la, yỗn tỗ hái bán rêng, yỗn chíl loah máh ca bệnh tâng tỗ chác hái. Cỗ ngkíq hái, dỡi ki hái pai bũi la ntrớu, dỡi hái noau sacâm pai một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ, la noau pai bũi machớng ki. Hái bũi la chuai yỗn tỗ chác hái bán rêng. Chuai yỗn tỗ chác hái bữn muoi cái chất ki án tiết loŏh dŏq yỗn hái bữn ŏ́c bán rêng tâng tỗ chác hái. Ki ma hỗi léq la hái ngua níc, hỗi léq la hái tỡ bữn bũi, hỗi léq la hái tỡ bữn bữn ŏ́c ngcuang, ha, pứt ŏ́c ngcuang. Moâm chơ hái ngua, moâm hái croŏq. Ki cũai ki lambỡ lứq rái, lambỡ lứq rái. Cỗ ngkíq Yiang ễq yỗn hái bũi ngcuang tangái ma Yiang chuai hái. Bũi ngcuang tangái Yiang chuai hái. Băm bar ễ la ntrớu? Hái cóq tanhĩr túh coat. Parnai Yiang pai cóq tanhĩr túh coat. Hái hữm toâq tŏ́ng nâi cóq anhia tanhĩr níc ŏ́c túh coat. Tâng Luca pún 21 rana 19 pai: Khân lứq anhia tanhĩr níc ŏ́c túh coat, ki anhia bữn ŏ́c chuai amoong. Khân lứq hái acoan ngcuang Yiang, máh tangái hái chĩuq túh coat. Ơi, lakéh. Acoan ngcuang Yiang toâq ma lakéh lâu. Ễn la hái rien ngê máh thâi cứq pai. Khân lứq hái sa-âm Yiang ma tễ dống chu dống sang, tễ dống sang chu dống thôi, ki tun pha trơ, ễn hái boi ma hái chóq tâng clống dỡq ki, boi ki tỡ bữn têq la. Hái pai tỡ bữn têq, yuaq tỡ têq táq, ma Yiang cũng tỡ têq táq. Ma Yiang ễq yỗn hái chĩuq túh coat câu tien ranáq Yiang, chĩuq túh coat hái pỡq táq ranáq Yiang, chĩuq túh coat hái câu tien ranáq Yiang. Câu tien yoc táq ranáq Yiang, hái sâng chĩuq túh coat ki, cũai ki bữn ŏ́c chuai amoong. Parnai Yiang pai. Ramứh ễn la cóq hái câu sễq níc. Cóq hái câu sễq níc. Tâng máh tangái hái acoan ngcuang ma Yiang chuai amoong hái nâi, cóq hái câu. Hái câu sễq níc. Án pai tâng câu than nâi la hái sâng 26 toâq 27 la yỗn Raviei Yiang Sursĩ ễ chuai hái, yuaq hái sacũl tỡ dáng nŏ́q ễ câu sễq. Bữn tâng tỗp sa-âm hái, án ca sa-âm cheq 10 cumo chơ, án ca sa-âm 5 cumo, 3 cumo tỡ dáng câu. Tỡ dáng câu, ki dŏq hái rien. Tỡ dáng câu, hái cũng câu: Ơi Yiang ơi, hếq con tỡ dáng câu, anhia câu chuai hếq con, hếq con sễq Yiang chuai hếq con. Hái ngcuang Yiang chuai hái ma hái tỡ bữn câu sễq. Hái ngcuang Yiang chuai hái ma hái tỡ dáng câu sễq. Cớp hái tỡ bữn câu yỗn tỗp sa-âm, hái tỡ bữn câu yỗn ranáq Yiang, ki nŏ́q têq pi. Hái ễq Yiang chuai hái ma hái tỡ bữn câu yỗn ranáq Yiang. Hái ễq Yiang chuai hái ma hái tỡ bữn câu yỗn tỗp sa-âm. Hái dáng la tâng saráq la Ê-sara, manoaq cũai sũl Yiang Ê-sara. Nhũang alới chu cruang I-sarel, tễ cruang Ba-bulôn chu cruang I-sarel, chơ án táq: Cứq radững dũ náq cũai ót sana cớp asễng tỗ yáng moat Yiang Sursĩ, sễq Ncháu ayông tâng máh rana hếq pỡq, cớp sễq Ncháu bán curiaq tỗp hếq, dếh con hếq, cớp dếh crơng hếq hỡ. Hái dáng la Ê-sara radững máh cũai I-sarel ca chu loah chu cruang I-sarel, alới câu sễq. Tangái nâi tâng tỗp sa-âm hái cóq câu sễq. Khân lứq hái chỉ cóq câu yỗn dống sũ hái la cha dỗi tarưp, tangái, tabữ, ki tỡ bữn dũ yũah. Hái cóq câu yỗn ranáq Yiang. Hái cóq câu yỗn tâng dỡi tamoong hái, chu máh hái pỡq chu tu thiang yỗn Yiang rabán kĩaq. Hái hữm la parnai Yiang pai tâng Luca pún 21 rana 36 pai neq: Cóq anhia câu, cóq anhia câu dŏq ntrớu? Ngkíq cóq anhia ngcuang acoan níc tangái ki. Cóq anhia câu yỗn anhia têq viaq vớt tễ ramứh túh coat ki, cớp câu yỗn Con Yiang Cỡt Cũai têq ngin anhia la cũai tanoang o yáng moat án tâng tangái án rablớh nheq tữh cũai. Cóq hái câu sễq, ma khân lứq tỗp sa-âm ma tỡ bữn câu sễq, ki lứq samoât cũai sa-âm la coat lứq dŏq hái têq viaq vớt tễ ŏ́c túh coat ma Yiang Sursĩ chuai hái. Hái cóq câu dŏq Yiang aviaq hái. Hái hữm tangái nâi cheq cheq yơng yơng. Hái cóq câu yỗn cruang hái nâi yỗn ien khễ. Hái cóq câu yỗn dống vil hái yỗn ien khễ. Hái tỡ dáng bo léq toâq ŏ́c túh coat. Có thể là thiên tai, có thể là chiến tranh, có thể là panhieih. Chơ đã chiến tranh la panhieih. Chơ đã chiến tranh la một chuyện, thiên tai cũng la bữn ŏ́c panhieih. Ngkíq ma hái câu sễq yỗn Yiang Sursĩ chuai hái. Tỡ bữn ống chuai hái sâng, ma chuai nheq tữh cũai ca yũah dáng Yiang yỗn alới têq dáng Yiang tê. Hái cóq câu sễq yỗn ranáq Yiang. Ramứh ễn parsốt tháng la ntrớu? Hái cóq trĩh santoiq Yiang. Tâng Santoiq Cuclỗiq pún 3 rana 29 pai: Hái pũp cucốh cớp trĩh Yiang Sursĩ, yuaq hái ngcuang án toâq chuai hái. Hái ngcuang Yiang toâq chuai hái ma hái tỡ bữn trĩh án, ki nŏ́q têq án chuai hái? Hái cucốh cucũoi Yiang: Yiang ơi, hếq con trĩh parnai Yiang, táq puai parnai Yiang cớp hái táq máh ranáq o. Ễn tâng Phi-er 2 pún 3 rana 14, cóq anhia táq ranáq o dŏq acoan ngcuang tangái Yiang Yê-su toâq loah. Cóq anhia trĩh Yiang, táq ranáq o. Ranáq o la ranáq ma Yiang ớn hái táq. Manoaq cũai táq ranáq o la manoaq cũai ca trĩh Yiang. Án pai tâng Phi-er 2 pún 3 rana 14: Yuaq ngkíq, sễm ai ơi, cỗ anhia ngcuang ramứh ki, cóq anhia cutóng níc táq ranáq o, yỗn Yiang Sursĩ hữm anhia tỡ bữn lôih yáng moat án, cớp cóq anhia bữn mứt pahỡm ỡt ratoi cớp án. Hái cheq níc Yiang, ratoi níc cớp Yiang, ki sễq Yiang chuai hái tâng tangái ma Yiang Yê-su toâq loah, hái tỡ bữn santar. Tangái ki Yiang chuai hái, cớp nhất la bo tangái hái tamoong tâng cutễq nâi hái ngcuang Yiang chuai hái bán rêng, dŏq táq khám cha bữn, ranáq táq ki hái chỗi khlĩr, ngcuang níc Yiang, dũ rangái dũ sadâu ngcuang níc Yiang, ki hái táq ranáq Yiang. Cũng ki sễq Yiang chuai anhia, cứq sễq nheq parnai. Amen.